আমাক ন্যায় লাগিবই, আমাক ন্যায় লাগিবই। We want justice, we want justice. অত্যাচাৰীক ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক émna ngolu Mising réngamé éddíko jéktíl luyén, éddíko mimagém motíl duyén? Silo tani jibonémé tamík takorémpé mangkang kobong. Arunachal tani. আমাক ন্যায় লাগিবই, লাগিবই, লাগিবই। শংকৰ পেগু হত্যাকাৰী হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। শংকৰ পেগু হত্যাকাৰী হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। So, hello guys, kumríksudung takamém, ngo Prasanto Patiré bé. Baru kapidun ngoluk Mising taniyé olo tolo gíla agerém gerla tokumabong. Katok, gertíngél dungkodokké sékai mokedung, sékai tékkedung, sékai odokké abbuk kokki abkedung. Mane eibur ki hoise? Ngoluk Mising tani logoté odokkídíko siné ottung duladon. Arunachal aru ngoluk Ohom, édé tu Indiar eta part hoi. We are all Indian émgela kapil édémpé tékke kamínsudun ba guliyai kamínsudun? Thai John émnam Arunachal tani ko ngoluk Mising ao ko orthat Probas Doley émnam ko tékketo. Édém ngolu appíngé news lo, Facebook lo, YouTube lo ngolu appíngé patok. Aru ngosin odo uporé video moka. Édém ngolu aipé murder dungai aru aipé kablíla dungai je Mising ao ko édémpé aíké akidok légapé, aíké poriyaldok légapé, édémpé Arunachal ager gerla dungai. Kintu bím sadharon eta bulor karone lupul mul buliran mang urmural dungkolo bím, mane bím mantanglo kodung bím tékketo. Édém ngolu sagam gamla dungai. Kintu aru keidinmanor pasot supak Biswanath Chariali bok juntu ngolukké Songkor Pegu émnam ngoluk Mising ao ko abbuk kokki abketo. Tadar Bai émnam jitu Arunachal tanilok underot Songkor Pegu bí agerém gerla dungai. Odok keidinman agotdo bulu poisar karone lumín pamínsuka je édémpé poisangko lagidu, ngolum édémpé iman somosya ahise émna. Kintu keidinmanor pasot orthat gíbínné 13 tarikdo bulu mili juli gela kanangko dokapé gíkang ané ruyíng kolo. Odo dokapé gídagdo buluk Songkor Pegu lédulo sin najonokké gímínka. Gímíndak pasotdo Songkor Pegumé extra kopé gogyot bomgela bím abbuk kokki abketo émna ngolu kinpa lendung. Kintu abbuk abkedakdo bí gajon kídídé kamangai. Karon bím tu yayot bom lagika. Odok pasotehe bulu gom paise je Songkor Pegu bí dung, mane behus la dung. Abkedakdo simangai. Kintu jetia Naharlagun hospital bo gíboka, nodopak sikangku émna ngolu kobordém padung. Supak ngoluk Mising réngamé békkoi TMPK, TMMK, MMK appíng mili juli gela. Supak lambém bondém dung aru jéktíl dung, we want justice, we want justice. Mane éddíko Arunachal lokko Ohom sok logotdo helen den ase, mane rasta kídídém biyeke koisum, aru rasta appér supak gari mu dungma, blockém bomdung. Aru supak néngé milbong kamapé gílengél jéktíl bomna dung. Supak katok, sémpé je ngoluk Mising taniyé makkak kopé Arunachal taniyé moke bomdung, ager gertíl dungkolokké tikadaror underot kam kori, bullung tékke, bullung abke, bullung moke, édémpakodok soli lage dung. Mélo sékai mé abke, silo sékai mé abkedung, yampo ko sékai mé abkekung. Bibinno karonot. Gotike sok permanent solution dokodén baru? Édém tu sékosin luladu mang, séko kolo gíbogel kapé mokeyeson. Kintu eta khetrot bulu gurutto dibo pare Arunachal sorkare je mokené kídídém bulu sadharon pé mélik pé lage mang, dé pradhanke bulum bottapakné hastiko bipé lagiye, loge loge bulum phasi gona kori dibo lage. Je amik jibon kun sadharon pé mangge la abke domíl ba mokela dumílo nomsin loge loge phasi tu dibo lage émna bulu bib lagidagém na ngolu méda. Gotike odok légang ngoluk Mising réngam supak kénong apiném bulu mane kénong tíling kinmapé, édém yumi dumi kamapé supak jéktíl la dung, we want justice, we want justice. Gotike ngolusin marak jéktíl lutok, mimagém motíl lutok. Jate allé ko je Mising taniyém Arunachal taniyé moke kémang tak kémang na méda pé supak appíng Mising réngam gílen pai, daglen rupai. Mising réngam írroi, Mising réngam turyari.